Ha da fâva méimo yo. L'ayé oun parin ki l'ita ina in Chorechéi po erdjyé. É pouè, kan l'è inou néi, l'è inou na fâva. É pouè l'a bouchya a porta. É pouè i parin l'a di: Koui t'é? I fâva l'a di: Ch'é yo. É l'a di ou parin ki fali ouvri a porta. I parin l'a di ki ouvriyé pa. I fâva l'a di: Ky'a tu non? L'a di: Méimo yo. L'ayé presta a bronzona de ou'éivoue barbotenta, l'a fotu foura ou badouti, é i fâva l'a jou to borla ou'estoma. I fâva pouè l'a apéwa houè da grandzo ki fali ini ou choko pouè. É j'âtre l'an di: Ki l'a ti? L'a di: M'an fé de ma. L'an di: Koui t'a ti fé de ma? L'a di: Méimo yo. É j'âtre l'an répondu: Méima to w'a fé, méima to w'a. I parin l'a pouchu pouè che choa, é j'âtre chon pa inou ou choko depouèsque méima to w'a fé, méima to w'a. Atramin, che j'âtre l'aïchon choupu ki di parin, fur ita tsapla prin komin de dzote. Adon i méima tsouja avoué de comentéro, la même chose avec des commentaires. L'ayé oun parin, il y avait un homme. Padin, c'est un parent, tandis que parin, c'est un parrain ou un homme en général. Ki l'ita ina in Chorechéi. L'ita, il est allé, c'est le participe passé de a. Ina in Chorechéi, en haut en Sur le Scex, c'est-à-dire en haut avec un mouvement assez vertical à Savièse. Autrement, c'est amou pour dire en haut. Po erdjyé, pour donner de l'eau, ça vient du mot éivoue, ou bien aqua en latin. É pouè kan l'è inou néi, l'è inou na fâva. Quand c'est devenu nuit, il est venu une fée. Donc une fée est venue. Fâva, on dit en patois la fée comme cela, et puis pour dire la brebis, on va dire fâya. Dans d'autres patois, on va dire fâya pour une fée, ou bien féya. Et à propos, fâva, ça veut dire aussi la fève à Savièse. É pouè l'a bouchya a porta, il a frappé à la porte, a porta. É pouè i parin l'a di, et l'homme a dit: Koui t'é, qui est-ce? I fâva l'a di: Ch'é yo. La fée a dit: c'est moi. À remarquer le yo, qui est pas ch'é mé, c'est moi. On dit pas un mé, mais on dit yo. Pour la forme accentuée de je, on laisse le je. É l'a di ou parin ki fali ouvri a porta. Il a dit à l'homme qu'il fallait ouvrir la porte. I parin l'a di ki ouvriyé pa. L'homme a dit qu'il n'ouvrait pas. I fâva l'a di: Ky'a tu non? La fée a dit: qu'as-tu nom? Ça c'est qu'as-tu nom, ky'a tu non? L'a di: méimo yo, moi-même. Il a répondu: moi-même. Donc, en patois, on dit, en tout cas en ancien patois, on disait même je pour dire moi-même. Et puis toi-même, ce sera méimo to. Et lui-même, méimo lui. L'ayé presta a bronzona de ou'éivoue barbotenta. Il avait prête la chaudronnée de l'eau barbotante, c'est-à-dire de l'eau bouillante, l'a fotu foura ou badouti. Il l'a mise dehors en bas du toit. Donc il l'a jetée en bas du toit. I fâva l'a jou to bourla w'estoma. Et la fée a eu tout brûlé l'estomac, c'est-à-dire ici plutôt le torse, puisqu'on confondait un peu l'estomac avec les poumons et tout le haut du corps. I fâva pouè l'apeouaé hé da Gran Dzôo, kyé falié ini ou chocò pouè. Alors, il y a deux fois pouè. La fée ensuite, pouè, ça veut dire à ce moment-là, hein, ensuite, à la fin. Donc, elle appelait ceux de la grande Dzôo, plutôt celles, parce que c'est un féminin. Ha, c'est celle-là. Hé, celles. Donc, ce sont les fées de la grande Dzôo. Manifestement, il y en avait plusieurs là en bas, hein. Kyé falié ini, qu'il fallait venir au secours ensuite. Donc, ou chocò, quand on dit au secours, on dit a chocò, mais ici, venir au secours, ini ou chocò. É j'âtre l'an di : kyé l'a-t-e ? Les autres, au féminin, ont dit : qu'est-ce qu'il y a ? M'an fé dé ma, ils m'ont fait du mal, bien que ce soit qu'un homme, ils disent, les hommes m'ont fait du mal. L'an di : ky l'a-t-e fé dé ma ? Et elles ont dit : qui a fait du mal ? L'a de : méimó eó. Elle a répondu : moi-même. Parce que moi-même, c'était le nom de cet homme qui n'a pas voulu donner son nom véritable. É j'âtre l'an répondu : méima to wa fé, méima to wa. Les autres ont répondu : toi-même, tu l'as fait, le l', c'est wa, méima to wa, toi-même au féminin avec a, hein. Wa, l'a, tu l'as, hein. Méima to wa. I parin l'a pochou pouè che choa. L'homme a pu ensuite se sauver. Ce pouè pour dire ensuite est assez particulier. On l'utilise plus aujourd'hui vraiment comme ça. É j'âtre chon pa inou ou chocò dépouèskyé, les autres, féminin, ne sont pas venues au secours, puisque. Il y a le pouèskyé ou bien dépouèskyé, on peut dire aussi dabòkyé, mais c'est un peu moins utilisé. Il y a aussi peskyé, c'est des versions un peu francisées. Méima to wa fé, méima to wa. Toi-même, féminin donc, hein, méima to wa fé, toi-même tu l'as fait, toi-même tu l'as. Donc tu récoltes le fruit de ce que tu as fait. Atramin, che j'âtre l'aïchon chopou, si les autres l'auraient su. C'est un subjonctif, l'eussent su, hein, en patois de Savièse, et puis dans d'autres patois, dans la plupart des autres patois franco-provençaux, puis en italien aussi, après le si, on met un conditionnel. En français, c'est l'imparfait. Ky'iri i parin, que c'était l'homme. Donc ici, le R n'est même pas prononcé. Iri i parin, i parin, i parin. Mais en principe, on dit quand même un R roulé. Iri i parin, ou bien une sorte de D. Fouri ita tsapla, il serait été. C'est comme ça qu'on dit en patois de Savièse pour dire il aurait été. Tsapla, ça veut dire haché, autrement. Prin, finement, comme de dzote, comme des côtes de bette qu'on coupait à l'époque très finement. Adon, adon. Espéró kyé vo j'a plé ou vo j'a plou. On peut dire les deux. On peut dire les deux, plé ou plou, pour dire plu en français. É pouè vajo fitché a traducsion apré deren a vidéo. A revère.